Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada seluruh masyarakat Martapura, Kabupaten Banjar, dan Kalimantan Selatan umumnya dan sekitarnya, marilah kita selalu menyaksikan Kang Laram Tadung The Series yang mana telah mengangkat cerita-cerita keagamaan tentang menuntut ilmu dan hasil orang yang nuntut ilmu, lebih-lebih di Pondok Pesantren Darussalam, yang mana menghasilkan banyak ulama dan orang-orang yang kaya. Karena sudah terkenal, nuntut ilmu di Darussalam ni kebanyakannya kada jadi ulama, jadi orang sugih. Dan bagi kita masyarakat, semoga dapat mengikuti dan mau memperhatikan tentang ilmu agama. Sekian dari saya. Mohon maaf, terima kasih atas perhatian. Wabillahi taufik hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahu pian, Mirena, kubah Datu Kaspul? Mantap, baik-baik buhan Martapura ni. Di sini saban sore rami banar kakanakan bakaliangan. Atas nama Bapak Ableh, pesanan kembang, iyalah? Iya, Mang Bontel terus ikung nini. Al-Fatihah. Ulun mambawa kamanakan ulun, Guru ai. Oh, iya. Nggih, mulai Palaraman. Ngarannya Tadung. Nah, beberapa kali membawai ke sini. Alhamdulillah. Jadi hari ini alhamdulillah kawa membawanya ke sini nah, bertamu pian. Silakan, Dung, ya, ikam handak betakun apa? Kubah tadi, Guru ai. Jadi yang kubah siapa, siapa yang dalam kubur situ, yang berkubur situ? Jadi ini kubah itu kubah datu kita, Datu Kaspul. Jadi nang ada di situ bini sidin, anak sidin, Nggih. dan kamanakan sidin. Jadi sidin ini pimpinan Darussalam, Nggih. muassis Darussalam. Jadi sidin ini mengubah sistem pendidikan di Darussalam dulu, Guru lah. Iya, iya, iya. Nggih. Asalnya halaqah, jadi bekelas ya. Nggih. Sidin mengaji bahasa Mekah, bang, Mekah. Nggih. Tahun berapa, Guru, tulak ke Mekah sidin? Sebelum merdeka, bang. Jadi dalam usia 9 tahun sidin ke Mekah. Nggih. Dibawa abah sidin, mama sidin, kai sidin, lawan kai sidin, lawan nini sidin. Jadi orang dahulu tu handak mengalimkan anak Inggih. Serumahan ke sana, ke Mekah. Inggih. Jadi sekitar 2 tahun sidin berkumpul lawan abah, abah meninggal. Di mana meninggal dulu? Meninggal di Mekah. Oh, jadi berkubur di Mekah juga. Ah, di Mekah juga, mama sidin di Mekah juga. Di Ma'la. Oh, di Ma'la. Di Ma'la. Kita ada melihat tadi foto di dalam, di bawah datu, siapa, Guru? Nah, anak sidin. Oh. Meninggal di Jawa, bang, di Jawa meninggal. Nggih. Berkubur di sini juga, Guru? Berkubur di Jawa juga. Oh, di Jawa juga. Di Jawa juga. Haji Aksat namanya, Haji Aksat. Nggih. Kai sidin, abah sidin, orang nang suka lawan ilmu. Nggih. Ketuju menuntut ilmu, ketuju mengamalkan lawan ilmu. Nah, ulun umpat betakun pulang, Guru lah, Guru Anang Sarani Arif, Gitu. Kemudian nang di Bangil, Guru Bangil. Itu apa lawan datu pian itu, lawan Guru Kaspul? Jadi Guru Bangil lawan Guru Haji Anang Sarani itu kamanakan sidin. Kamanakan sidin. Jadi mama sidin lawan Datu Kaspul bersepupu. Nggih. Nah, jadi sidin itu nang membawa ke Makkah, Datu Kaspul yang membawa. Berdua dibawa sidin. Ah, berdua ya, berdua. Sampai jadi ulama, sampai jadi pengajar di Masjidil Haram. Itu waktu umur berapa kira-kira, Guru, anu tuh, Guru Anang Sarani lawan Guru Bangil itu nang dibawa sidin ke Mekah tuh? Sudah habis sekolah di Darussalam. Inggih. Waktu melanjutkan ke Mekah. Inggih. Itu hitungannya Datu Kaspul membawa Guru Anang Sarani lawan Guru Bangil itu nang kedua kali sidin ke Mekah. Inggih. Oh, jadi sidin sudah bulik di Mekah. Ah, ya. Ke sini. Ke sini, inggih. Kita membawa kamanakan pulang. Inggih. Maka waktu bakapal, oh gitu, Guru lah. Ah, bakapal, bakapal. Wah. Ini bakapal lah. Datu pian yang pimpinan yang keberapa, Guru, datu pian? Yang ketiga. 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 Yang pertama siapa, Guru, malam? Syekh Jamaluddin. Nggih. Yang kadua Syekh Hasan. Nggih. Yang katiga Datu Kaspul. Nggih. Jadi tatkala Datu Kaspul mambimbing, memimpin Darussalam, Nggih. maka Darussalam tu tambah maju, Nggih, nggih. tambah barokah. Nggih, barokah. Karena beliau tu ikhlasnya dan beliau membangun dengan hartanya, dengan jiwanya, Nggih. dengan harta yang halal, dengan ikhlas hatinya beliau. Kadang-kadang menggaji guru-guru itu duit beliau. Nggih. Jadi ngalih jadi pimpinan semacam beliau itu. Nggih. Lawan tenaga, lawan pikiran, lawan duit-duitnya. Nah, iya. Nggih. Jadi umpat menghidupi, umpat menghidupi pondok. Nggih. Bukan umpat hidup, bukan. Nggih. Menghidupi pondok, bukan hidup di pondok, Guru. Nah, iya, iya. Wah, ini kebanyakannya umpat hidup di pondok. Nah, Dung, nyaman banar kita mendengar penjelasan Guru tadi masalah macam apa cara mendidik kemanakan, sampai kemanakan sidin nang sidin bawa nih sekali tulak langsung berhasil buliknya, baguna lawan masyarakat, lawan negara, lawan agama pulang. Mudah-mudahan ikam nang kaitu jua kena. Nah, ya. Nggih, berkat. Nggih, berkat. Ini ulun dangar rancak, Guru lah, dari Datu Kaspul nih keturunan Datu Kalampayan jua sidin lah. Ini kada pang, kada. Ada lah ini. Ada. Jadi itu, jadi Datu Kaspulnya anak Ismail. Nggih. Ismailnya anak Muhammad Arsad. Nggih. Muhammad Arsadnya anak Solih. Solihannya anak Badruddin. Nggih. Nah, Badruddinnya ada bisi kamanakan. Nggih. Namanya Mulan. Nah, Mulan ini kawin lawan anak Datu Kalampayan. Nggih. Jadi, oh, di situ ada hubungannya. Ada hubungannya. Nah, ya. Situ. Amun tadi ulun kada pang. Nggih. Tapi jar almarhum Guru Sekumpul, ulama Banjar nang dimasyhurakan Tuhan sesudah Datu Kalampayan, Datu Kaspul. Nggih. Nang ilmunya, kelebihannya pangganti Datu Kalampayan. Nggih. Jadi sesudah Datu Kalampayan, Datu Kaspul nang dimasyhurakan Tuhan. Nggih. Oleh sebab itu, almarhum Guru Sekumpul apabila baca wasul, Fatihah, sesudah Datu Kalampayan, Datu Kaspul. Nah, jadi ikam, Dung ai, lamun handak alim, ya kah? Nggih. Jangan, mesti bafatihah, bahadiah Fatihah lawan Datu Kalampayan, nggih, lawan Datu Kaspul. Ini jalur ilmu kita di sini. Nggih. Kayak itu. Nggih. Ulun handak sekolah Darussalam, Guru ai. Minta doakan ja ulun, pian, ulun nah, mudahan. Ya, kawa. Istiqomah ja ulun. Ya, mudah-mudahan ikam semangat, ya. Nggih. Mudah-mudahan dapat ilmu yang manfaat. Amin. Sebagaimana ulama-ulama dulu sekolah Darussalam, ilmunya berkah, ilmunya manfaat. Amin, amin. Nah, cuma, Dung lah. Nggih. Tampul kita masih bertamu sidin nih. Mungkin adakah, Guru, anu, wasiat Guru Kaspul, apa kira-kira nang wasiat nang paling dianukan sidin lawan kita-kita ini, Guru? Ah, ya. Nggih. Nah, di antara yang diwasiatkan sidin adalah membaca Quran di sini. Nggih. Kalau bisa Quran itu dibaca saminggu sahatam. Nggih. Apabila kita membaca Quran seminggu sahatam, insya Allah di sini sugih. Nggih. Nah, insya Allah dimudahkan segala urusannya. Oleh sebab itu di antara murid sidin yang mengamalkan amalan sidin 1 minggu membaca Quran sahatam Nggih. adalah almarhum Haji Sabta. Haji Sabta Pasayangan itu Oh, nggih. Sugih, ya kah? Sugih. Di mana-mana tanah sidin ja, nggih, di Cempaka, di mana-mana. Berkat sidin mengamalkan amalan Datu Kaspul. Nggih. Kamu handak sugih, ya kah? Nggih, handak banar. Bila sugih lah nyaman, kawa beramal, kawa beribadah, kawa bersedekah, ya. Nggih. Kawa membantu gasan agama. Nggih. Artinya jelas banar sudah apa yang disampaikan sidin. Adakah lagi nang ikam takunakan? Kada ada lagi mungkin, ya. Nah. Mungkin kawa bedapat sidin sudah alhamdulillah. Iya, benar. Tikas bedapat sidin kita untung banar sudah kawa. Jadi ulun terima kasih banyak lawan pian lah. Sama-sama, sama. Nggih, maaf banar ulun mengganggu waktu pian. Ya, sama-sama. Ulun permisi, Guru lah. Ah, ya, nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh sudah untung mana tadi? Alhamdulillah. Sudah semua, Dung. Mana tangan ikam, Dung? Hah? Napa nih, ini, ini nah? Apa, utas? Apa nukarakan utas? Nah. Kenapa? Iya, jariku jua, bilanya di hadapan guru tuh jangan tunjuk-tunjuk. Oh, iya, iya. Kini nah. Oh, iya, iya. Itu dinyatakan lah. Nggih. Mang, Mang. Pat makan pulang kawa kah? Wah, nyawa nih. Lapar pulang. Lapar pulang ulun. Amplop nang dibari semalam pang, mana? Habis ulun tukar kuota. Tukar kuota. Iya, kada kawa lagi ulun handak belanja. Wah, nyawa nih. Unda nyangu nyawa gasan sekolah. Ayo ja nyawa duduk situ nah, makan dulu. Iya. Ya. Mantap. Makan pulang. Dasar bujuran baik-baik buhan Martapura nih. Gambar siapa nih, Mang? Oh, nitu kah, Nang, itu foto bubuhan nang ulama-ulama kita nang di Martapura, Nang, ya. Nah, nang ya parak aja kubah sidin. Guru Tuha 100 meter aja pada masjid sini. Oh, yang ini kah? Karena bila ikam handak ziarah, aku bawa ke sana. Oh, bujuran kah? He'eh, bujuran. Tapi besalin dulu lah. Nggih, nggih. Makan, makan dulu lah. Nggih. Aja, mantap. Alhamdulillah, dapat jua orderan. Oh, ini ya, ya. Yang biru. Assalamualaikum. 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 Bapak Abdul Hadi Arsyad. Pesanan pian datang. Assalamualaikum. Atas nama Bapak Abdul Hadi Arsyad yang memesan wadai Ridho, iyalah. Iya, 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 aku sendiri. Iya, iya. Ada apa nih? Astagfirullahaladzim, pian kah, Guru. Iya, iya. Astagfirullah, ulun kada tahu nang pian, Guru, ya Allah. Ini yang pesanan aku kan ya? Ini, ini pesanan pian, Guru, ya. He'eh, iya, jadi kalau manjurakan lah, itu, iyalah. Alhamdulillah. Iya, iya, iya. Iya, iya. Nang kaini pang jua aku rajin mesan, kaini ja. Berarti pian bisa jua lah, Guru, lah. Nah. Nah, pesan di aplikasi. Maka itu pang ngaran guru Darussalam tadi, sugih lawan alim. Jadi kada ketinggalan jua nang kayak ini aplikasi segala macam. Oh, mantap banar pian, Guru, ya. Nah, itu. Aha. Pian ini sudah bayar di aplikasi, Guru, lah. Iya, sudah bayar. Inggih. Simpan, Guru, nomor ulun, Guru. Iya. Pian handak ojek ulun. Oh, jadi nang tadi tuh ikam menelpon aku tu, ngarannya. Inggih. Nah, berapa kali nomornya tadi, Rek? 852. He'eh. 488. Iya. 488. Iya. 88. Iya. 88. Nah, iya, aku simpan kena supaya nyaman aku berhubungan dengan ikam. Masjid Karuk Kurai, namanya kan. Ah, iya, iya. Nah, iya. Langsung, Guru. Terima kasih banyak. Iya, terima kasih. Assalamualaikum. Salam. Besupan banar, ndak? Eh, guru sekalinya. Nah, nang kubah sidin. Mana, di dalam kah? Di dalam. Nah, ngarannya pelang ada ja. Oh. Nah, masjid nah. Nih, kalau ke jalan? Nah, nyaman ja lah, parak banar lah. Nggih, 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 nggih. Nah, kita langsung masuk aja nah. Nggih. Nah. Nggih. Ini kita baca anu dulu, salam. Hai. Di kubah. سلام الله يا سادة من الرحمن يغشاكم. عباد الله جئناكم قصدناكم طلبناكم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Ada, ada buyut sidin. Kalau mau ke sini sidin. Nah, ini, ini lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Ya, Yan. Nggih, nggih. Ulun umpat jarah, Guru. Eh, silakan. Membawa urang nah, bola Pelaraman. Oh, iya eh. Ada kah pian bisi waktu? Eh, bisa aja. Ini betakun terus, tapi tahu jua. Oh, iya. Nggih. Nah. Kawa aja, insya Allah. Nggih. Hah? Aja, Guru. Ya. Nggih. Eh, ya, eh. Eh, ikam yang orang Palaraman tuh. Nggih, nggih. Ya. Ya, silakan duduk. Nggih. Nah, nang sidin ini buyut oleh nang di kubah nih nang. Nggih. Sidin ini nang majar jua sidin di Darussalam. Nah, hendak lebih jelasnya betakun lawan sidin ja langsung. Oh, ulun rencana hendak sekolah Darussalam jua, Guru. Oh, iya. Pas singgah ke warung sidin tadi, bawa sidin jarahan dulu. Oh, iya. Jadi siapa yang di kuburan nih? Yang di kuburan ini datu ulun, Kiai Haji Abdul Qadir Hasan, pimpinan keempat setelah Guru Kasyful Anwar. Oh, inggih. Tahun 1940, sidin yang melanjutkan tongkat estafet kepemimpinan di Darussalam. Ujar Guru Sekumpul dulu, Guru Tuha tu keturunan bubuhan Pardi, jar sidin. Sidin ini muridnya kesayangan oleh Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Ikam kalo tadi yang hendak masuk sekolah di Darussalam ya lah? Eh, siapa ngarannya tadi? Acat ulun. Acat kah? Acat. Kan doa guru-guru bahari kan, orang yang lulus Darussalam bilanya kada alim, suruh sugih. Nih, handak kah tahu sambungannya? Subscribe dulu, mbah tu like, amun handak mengomen serah ja. Satu lagi, nyalai loncengnya, nyaman pian tahu.